Mii dal de gullo? Die dat doaibmá, okidoki. Joo. Die dat doaibmá, na duot. Joo. Dát. Geahčestit. Ui. Eai oainne. Eai loga. Eai hun, jaha, joo, joo. No niin. Nie, no. Doaibmá gal dat. Ii doaimma. Mus ii leat jietna. Ii mus jietna beljiin. Ja go mus njuolga. Hä? Halló? Vai de? De bođii jietna bealljái. Nie vai. Dál de oaidnit, mus vel, oi. Sullii minuhta vel. Mun jáhkán. Sullii minuhta vel, de mii oaidnit. Doaibmá go mu hommát. Geahččá báhcit. Ain lea go mus jietnage. Jaa, gal dat orru vel buorre jietna. Orru gal gullome. Jaa, jaa. Nei, gal. Ja mus dat nogai diet, mu dánsan homma. Muhto mahkáš váldá áiggi. Bidjan diimma johtui. Muhto mun soiten gis guoskat dasa, na dat jáddai. Dat gal son jáddai. Ui! Joo, joo. Dat gal doaibmá. Hä? Dat gal doaibmá. Nie. Mii leimmet dule. Mun jáhkán dat doaibmá. Muhto. Nie. Dat go jáddai dieđus nu dat. De, amma dal doaibmá, hä? Joo. Dá go mu oaivvi, na, ii nu diet. Dá mii leimmet bargame ge. Ojá, geahčat dál. Dál de. Dá mii galgat reŋgot juo duoren, mun jáhkán sihtá lohkat dá mii dat čállá dohko. Mun jáhkán duo, sáhttit oaidnit veahá buorebut mii dat čállá. Dat čállá ná, de Bev Parker gii munnje čállá. Mii beassat juo dármma duoren reŋgot, dál čállá Bev Parker. Buorre beaivi bivdi, dat lea mu meine. Dat lea hiesta alimus hoavda. Mun addán dan nummira, ja mun lean meinen johtit mu ealu Yukon vággái. Ja Jim muitalii ahte sáhtát mu veahkehit. Ja meinen mun hálan, dat jearrá hálan go mun veahá goddit ieš dihte návdevalvvi vai. Ná, mii dat galgá dárbbašit mus veahki veahá, boraspiriid veahá unnidit. Hála golbma, mun hálan, mun galggan golbma návddi goddit. Ja go dakkár sihtá mu dahkat, de lea lobálaš bivdu. Oh, na dál lea lobálaš bivdu. Mii dat die nu, mii dá read more. Vai Gary Bev Parker. Dát gal orru muhtinlágan álgoálbmot leahkime. Álgoálbmot. Nissonolmmoš, hä? Orru veahá dakkár dieđus. Yukon Valley, Yukon oainnat Kanadan. Dalle dat Kanada álgoálbmogat dieđus. Mun lean doppe leamašan Yukon Valleyn dalle go ledjen nuorra. Lea gal dat mu oahpis. Gal maŋŋel geahččá Facebookin, lea go mu Facebook olmmái dat. Bev Parker. Yes. Na die mii galgat dohkkehit. Die lea juo track mission, nie. Gos dat lea ahte. Mii ba kártta geahčestit. Juste. Ja mun lean duole, juo. Na mii dahkat ná, dat hála mahkáš moadde návddi goddit. Na mun ferten luođaid ge oastit, bissoluođaid. Mus vel olu hirbmat gártan ruhta. Dat mun gal ferten gal dovddastit. Gos dat lea ahte .30-06, daid mun oainnat dárbbašan. Na mun ferten gávpái mannat dohko. .30-06, daid. Yes. Oastit veahá, beasan addalit. Ja. Geahča go mus njuola, dat ferte njuolage. Ja, ferten guokte njuola, go moadde njuola vel oastit, na vissa. Mii geahččat dahkat ná. Mus han leat njuolat, maid dárbbašit. Ja, mun gal sáhtán oainnat addalit. Juste. Jaha, mii dat logai, Bev Parker. Juste. Die lea oainnat ge mun lean ovtta juo goddán. Juste, mun galggan guokte vel. Ja mun dieđán dat návddit leat dábbelis. Duobbelis dat návddit. Mun lean duoppe oaidnán dalle. Nu mii dahkat. Ja mun manan oastit dan mu Axe Africa. Dat mus oainnat váilu. Mun in guhkes áigái dien bargan, mii dat sáhttá leahkit decoys, scents dál. Dáppe callers. Die lea. Nie. Gos dat lea dat mu Axe Africa? Ge dat galgá sáppa leahkit just. Go mun oasttán. Vai duo? Ja, nie. Nie vuorre, nie. De mus Axe Africa. Ai, 10 geardde sáhtán mun geavtit. Ja, ja. No, áibbas ortnegis. Mus láve nummir 7, mus láve leahkit. Ja dien guđežin bohtet návddit, nie just vel. De mii vuolgit. De mii gal vázzit. Go eai leat muhtin dál dat Kanada inuihtat buot vázzit mus sierran veahkkin, de mii gal vázzit, de mii gal njealjejuvllagiin vuodjit. Go inuihta álbmogis jearrá veahki. Die han dábbelis leat dat návddit. Galget dál go leahkit. Dál oainnat mun gottán návddi. Bijan bissu válmmas. Spot hotel. Čurvestit. Dál vuhtto juoga vázzán. Juo, návddebaikkat. Gosa dat lea mannan? Duon guvlui. Mannan lea dáppe badjelis. Vai dat návddit mun dál go dat rehkenastá dat homma. Jaha. Eli geahčage makkár návdi lea. Ránesnávdi, Grey Wolf. Ge dat lea ránesnávdi? Hä? Seamma go dat Kungsørn, dat lea gonagas násti, hä? Gea, dulen. Dat gal orru measta ii leat ge leahkime, hä? Gea. Njágan diehko duohkái. Dat gal orru measta, ii leat bargu leahkime. Gávdnan návddi baikka. Dárbbašan veahá maid dahkat. Bidjat ođđa dákkár, mii oaidnit. Gos lea go mun jagdit dahkat čállán, juo, jagdit dahkat čállán. Dál ge. 150 mehteris dat leat. Eai nu guhkkin. Mii dat diehtit dál dan, mii sáhttit dál gesti mieluolda. Mas dat lea eanemus árvu. Dat lea diehtit. Ahte leat go beanet. Galle dat leat? Njeallje? Vihtta, dál mat die lea okta. Duo lea okta nie guoras. Die mun orun go eai mii, mun galggan iskat. Die mii addalit álggán. Ja dat mii ledje váldit seammás. Ja. Na jo, dál de oaidnit ahte mii lei go mu verdde namma. Vuorddát, sáhttá čohkkát. Vai ahte go viššá čuoččastit, no go mun oktii bážán, na čuoččastit. Vai go mii duostat njáhkat lagabui. Hei, hei min. Go lea jagi sihtá min goddit návddiid. Boahtá njuolgga mu vuostá, hä? Lea go jurddu diibme, hä? Gos lea dat stuorámus, dat alimus? Guhtemuš návdi, okta návdi lea jápmán. Die lea, die mii galgat báhčit. Min ala boahtá. Dulon. Go mii dán, hä? Dulon go gáskkordan dat. Ui, ui, dulon, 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 dulon. Ui, ui. Dulon, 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 dulon. Uš. Ja gal manne, ja gal manne. Juo, gea. Uf. Dulon juo. Hä? Gal nu go jáhkán ruohkai mu, hä. Mun lean máŋgii bivdán dien návddiid, nu go báhčen lei mannan áigá ruohtastit. Gal návddit mu gerge goddit. Dál go hektá. Dál lei gusto alimus, alimus váldime mu. Dan mun báhčen, juo. Suddu go mun gis nie dahken, ja sa die mihkke. Mun lean máŋgii báhčán, muhto nu dien veahá ruđaid. Gos maid, makkár dás? Guhtemuš makkár ára mun lean čuožžume, hä? Dá, duo guosa mun lean čuožžume, hä? Mun dáppe, dohko, mun gal dieđán dohko lea jápmán okta vel návdi. Die lea inuihta boazovázzi, mii gal sihtá mu goddit golbma návddi. Dát gal orru measta ila álki, dát homma. Go diehtá ná lahka leat dat návddit. Gal hirbmat guhkkin dat návddit. Juo, ge vuolgit de. Ja gal beanet návddit. Go, ja, álge. Ja na gal lea návdi, mun lean go báhčán. Manne gesti lea gas, dat lea gal buoret govva, jus mii dá govvet. Dá mun lean oahppan govvet dainna, nie. Hä? Ii šaddan nu fiinna govva. Geahččat dál dal ge. De mii gal de govvet. Jáhkán, mii fertet vellet. Manná gal vellet. Mii leat vellet, na. In go mun velle, gal go. Ja dieinna. Juste. De mii gal mannat veaháš lagabui. Na. Vázzit de duoddara mielde. Nie. Nie. Ei. Ja, mun spenntu aut. Maŋŋá mun báhčen du sakti. Nie, ja mu, dál ge. Dulon juo. Addalin gállui. Nummar 8. Dain, dat lea alde nummar, dat lea hárve lea. Dulon, ahte gal čoggasii nugo mun baŋkalin. Ja mii dahkat ná, mus lea go mus, ja gal mus vel lea várra ruhta. De mii dahkat ná, mii beassat de maŋŋá mannat geahččat. Mus guokte. Dál mii oaidnit maid dat lohká, mu inuihta verdde. Joo. Das han eanet barggu munnje. Dat inuihta Bev Parker. Dat lea gusto boazovázzi, nu oainnát ge. Dat láve dá ja manná iskat eatnamiid. Iskat guohtuma ovdal go johtá siiddain. Válddán duođai buoret. Ovdal go johtá siiddain. Dat lea gullan ahte eai guohta, dat lea unnon dat eallu ja ii hálit su eallu, su siida galgá, na. Dien ahte galgá unnut. Sihtá mu vihtta bohcco gávdnat. Na, no, mii joatkit dál de reŋgome. Ja. Gos dáppe gávdná bohccuid? Dat dal dat jearamuš. Duo lea fiinna luohkká, dohko lea leahkime. Geahččat gártta. Sáhtán dubmana dublis. Mannan dál dáblis. Geahččat. Joo, Nillas. Mun dáppe, guhká, mun gal vel lihttán dáppe nohti, mun ges nu jalla, mun válden daid dakkár trophy. Ai, jus poliisa vel dahká razzia, dat bohtet gávdnat guokte návddi mu ruovttus, mun daid, na, diŋgon daid dahkat dakkár fiinna trofea dain. Ja mun reahken Nillas. Dat lea sihtan mu inuihta verdde gávdnat. Joo, gal de oaidnit rámppas boazosápmelaš, dat gal verdde su. Gos dat lea dat eallu dáppe? Oaidnit rámppas boazosápmelaš, dat oaidnit verdde dearpalii seainna, lea go dal sarvvaboazu vai návdi. Vai geatki. Galle geatkki don leat bidjan du seaidnái? Oažžu go diekkár eará ná interneahtan? Eai oidno bohccot. Mun jáhkán, mun dieđán manin in oainne bohccuid, mun oainnát váccán. Ai, nu gal ge, dat nu gal ge bohccot, dat han eai gula mohtorjiena, bohtet ruohta mohtorjiena guvlui. Ja veaháš giljá fuođarseahkka, de easka bohtet ge. Sáhttá maŋŋá Nillas mannat geahččat dalle mu návddiid. Mus galgá guokte návddi leahkit. Dat lea guokte. Válden diel nuppi. Mun oktii oaidnán dakkár čuoivvat. Čuoivvatlágan návddi, girjjat ja mii dat vel lea. Jievja návddi. Ja jievjaguolga. Mun in nagodan dan goddit. Oainnát, dál ge. Ledje jávregáttin dat, muhtin, dás beaivvi ledje jávregáttin dat bohccot. Oainnát, goppe corruget. Ja dieđe olggobealde vai siskkobealde kártta? Ii, die olggobealde. Dan bealde. Dá lea go jávri lea guolda ráci. Ja, juo, mus han duot. Dainna mun sáhtán dieid bohccuid. Leago mus dat? Dulena, mun lean guođđán daid eret. Voi dulena juo. Ja juo, Niklas ii leat goassege oaidnán geatkki. Juo. Mus na jearai, mun lean goassege gullan geatkki birra. Vai diehtibehtet. Mun in geatkeságaid goassege gullan. Doppe gullo mielli, eallit dál jávregáttiin. Go mun, juo, measta go diehtime. Gos dat leat? Vai oidno čorage gostege. Muhto dan mun in dieđe, dá leat mu inuihtta verdde dat Caribou Conditions, dat ii, vai muittán, galggan go mun kiikkarastit ealli bohccuid vai jápma bohccuid. Dat ii, mun in dieđe sáhtán go mun nieidabohccuid váldit. Ferten go mun álggos kiikkarastit veahá gaskka ovdal go mun válddán nieidabohccuid. Gos dat leat bohccot? Dálge, dál vuhttui juoga ealli. Oidnen go vearrut? Ii. Oidnen vearrut. Leat dan jávregáttin, dat leat eallit. Dás beaivvi goit. Dálge. Duo lea. Die manai sarvva, hä? Juo. Ballá dal. Die sarvvariehpu. Nagodan go mun báŋkalit? Iskat. Dat lea vihtta mii, mii eanu čuohti, mii beannot čuohti duo. Go juo sihte bálkká, ferte veaháš galggat, mun dieđán go reŋgut galgá. Dál lea rokkin, dat lei čuožžume sarvva. Makkár spáhcci, doppe sáhttet bohccot leahkit. Nie, vearro goanstta mun válden. Nie. Gal manan bázes, dat lea, mun in gávnna goassege bohccuid. Mun ferten go mun árvvi ledjen ohcat dieid bohccuid, munnje mu, helikopteriin dat láve vissa girdit dán áiggi sámit. Dat mus ii leat gal. Juo, dás lea multiplayer, Niklas. Dat mii lea váivi dás multiplayer, dat lea veahá imaš dat jietna. Dál leat leage. Na gal dat válddán, mus bissu válmmas. Dáppe leat máŋga sarvá, lea. Dál oidno jivisluodda vuhtto. Go jivisluodda lea sarvva, maid mun gurren ovdal, hä? Okei. Manan gal die olggobeallái. Mun in jáhke mun beasan nu guhkás. Ja duon beallái jávrri mun in beasa. Die oidno manná. Hearrá, man lágan sarvvačora. Okei, vai beasan mun dien beallái? Ja, na dat gal. Gosa manai sarvvačora? Die lea ge. Gal duo gesti. Man guhkkin han die lea. Gesti nagan go mun báŋkalit daráin. 300, jo, jo, de mun gal nagan. Nie. Ui, dullen. Álge jávkat. Oidno jávkame ge. Veahá ge bidjat orrut skeroman, he? De deiven gal. De jávkkai. Álge dat dávist. Dá lea vuosttaš sarvva. Juo, dá oidno manname vuosttaš sarvva. Mun iskkan dás makkár dat lea, dat varra. Gal varra lea. Vai dás mun deiven dien sarvá, ja na stuorra sarvva, juo. Movt álggán ges bivdit sarváid, dullen jo. Ai mo. Gos dat lei, mo galgen. Mun ferten geahččat missions, dá lea gos makkár dá. Oi, mun in bohcco gávnna goassege sálan, juo. Juo. Áigga, de mun gal guoran dáid. Oidno go ba čáhppes luodda gostege, go mun gal báhčalin. Bajás guvlui sarvva. Mus ii galggan dán muŋ leahkit. Duo lea go čáhppes, ii, jivisluodda. Dá lea čáhppes luodda. Ii, rosa luodda, dá lea čáhppat. Rosa. Manan diehko vuos. Oidno go ba rosa luodda? Bohte gal dat lei, muhtin bohccot dá leat ge. Ovdal han dat bohte, duo ruhttet ge. Dullen go nohke bissoluođat gaskan. Jus mii dan stuorra sarvá manná goimme goddit, de mii gal bidjat dan speddestit seaidnái. Jus mun válddán, ferte ruhtu. Mun geahčan go man buori mun deiven. Dás gal lei dál ge, he? Dál mun deiven. Vital organ hit, juo. Die ii lean nu guhká. Muittán mun diesa deiven ovtta sarvá. Soaitá leahkime seamma sarvva, maid mun dál addalan dáppe, juo. Njiŋŋelas dat lei goit. Maid easka báhčen. He? Mun iskkan dá leat, dál badjin dáppe. Dá leat stuorra diŋgga ja mun báhčen. Oidno go dat dáppe gostege? Dál, dál. Ja dál vázzá. Dál ge, dullen dál. Grey wolfin. Manan dien guvlui. Ja mun in, mun sarvá bidjen, dat mii leimmet dál. Oidno go ba varra gostege? Dás ge manná bajás, dá leat stuorra sarvát. Deiven goit stuorra sarvá, mun gal deiven easka. Luodda lea vulos guvlui. Ja dieđe bli se luodda, muhto dál lea dán min guorrat. Dieđe man guhkkin badjin dat lei go mun báhčen su. Ja ge varra, juo. No organs hit, dá lea stuorra sarvva, juo. Dullen. Mun guoran vai oainnán maid dat lohká, galle proseantta lea báhcán. Galle proseantta. Dál ge. Jorge gal dan vulos guvlui. In beassan seaidnái bidjat. Juo, jorge dan vulos guvlui lea. Dál manná dál, juo. In dan beassan seaidnái bidjat. Gostege. Dat lea sarvva lea go báhčá, dat bohtet ruoktot. Dat bohtet fas doppe gos dat báhčet. Dulmma siste go galggan njeallje gullat dalle eahket. Dál ge. Nagan dál lea, maid mun easka báhčen. Rieban mus doppe. Gos dál báhčit danne? Buorre riebangahpir. Oidno go gostege? Leago rieban ruotsitikas suhta? Gága ciellat rieban. Duol. De mii vuordit. Go bisána, de mii báhčit. Ja de. Dat gal jámii báikái. Na, dat sarvva mii juo. Gosa manai? Duol. Ii. 30-06:a, dat gal rieban riehpu veahá. Jámii, jámii go okta, dat dárbbašii dušše hoigat. Go lea leaika duo lea, hä? Joo. Muhto Niklas dat gal lea ovdal doallan bissu. Mun in leat duohta máilmmis goassege doallan bissu. Liikká 30-06:ain bivdit riebaniid. Dat gal fiinna riebangahpir, gea. Ja, dat fiinna gahpir fal. Bidjat dieđusge, ii mus nu ruhta. Ii báhčan, muhto sáhtán bidjat, ledje dieđusge, bidjat eai rieban riebu. Mun jurddašin ahte dat lea suohtas, bissu doallan ovdal. Mun gal lean bahán bissu doallan. Muittán, leago dohko eallit. Leago sohkit. Sohkit, leago. Mun lean oktii doallan bissu, duohta bissu. Ja. Dat lei seamma kaliber go mus nu dat. Oktii mun lean doallan bissu, dat lei go isá siđai mu viežžat bissu, ja dat lei våpenskapis olggos. Dat lei go pappa lei vuolgimin sarvva bivdit. Dat ii leat sarvva, mun lean easka báhčán njiŋŋálasa. Ii. Dá lea varra, hä? Joo. De mii de guorrat dien, sáhtášii juoga dien, dien vara. De mii mannat viežžat mönkki. Ja mii fertet, muinna ihttin fertet ohcat bohccuid. Ja go lea sihtan reaŋggaid. Leago gal luoramus báhčán dás. Vai ahte mat vástá veahá luoraid, bis luoraid. Dál ii leat dál gávdnat dan sarvva gal. Ja go eai leat nu guhkás. Ja vel. Buorre measta. Ojá, mii mun lean govda, mun jáhkán mun lean ovdal báhčán. De mii fertet mönkki viežžat. Ja oi, dás vel guhkki duohko. Dás vissásit kámpá dál. Duohko de nu guhkki. Go mii viehkat kámpái, mun jáhkán dá lea kámpá, gea, vissa dál go luodda geahčis. Mii viehkat dohko kilomehtera. Ja mii gal viežžat mönkki. Dohko mun sáhtán mönkki váldit, ollet kámpái. Hyttai. Mis, geahča mun, guhte makkár dá. Dá lea, ja ii leat njiŋŋálas. Nästa. Diet lea njiŋŋálas. Nästa, stuorra dá. Geahča dá. Diet lea njiŋŋálas. Nästa. Diet lea njiŋŋálas. Njiŋŋálas. Duollen. Ja viimmat lea streama doaibman nugo galgá. Dalle mun in geargan streamat nu maŋŋit, ahte mii 9 áigge álgit. De ii doaibman. Mun in dieđe manin. Galgá teknihkka fas. Gea dá, gea, gea, gea. Duollen. Gosa manná, duo lea, gea. Dá lea dat. Duo lea vel. Dá lea. Duo lea. Oi, duollen dat girdá. Ja diet lea 300 mehtera gal diet. Ja. Geahčastan nuppiin giikáriin. Ja ruohtastit helkkari juo. Ii. Gos dat nubbi giikár, duo lea mus nubbi giikár, oainnán galle mehtera leat. Dat lea guokte, ja. Ii gánnát dalle, mas ii stuorra nummar. Gos dat lei? Diet, diet. Dat lei mas lei nummar 6, duo lea, hä? Diet lea. Dien mii galgat báhčit. Diet go haskit, dat gearggabat. Go boahtá. Beassat. Diet lea. Duollen dat manná. Hä? Diet gal trii ja mun 30-06:ain. Duol manná, duol. Málddán juvssat jus dat rohkkáhit. Easka rohkkáhit. Mun dieđán manin dat rohkkáhit. Mun báhčen dan njunušnávddi. Godden dan. Báhčen gállui ja jámii. Jus mun báhčán njunušnávddi vuosttamužžan, de rohkkáhit. Danin dat rohkkáhit, dál mun, danin. Dá lea dat návdi riehpu. Duollen go in de vel sávra muinna. Amma dat lei juo njunušnávdi, de ii maŋimus giikárdallat. De oaidná, dás dá lea rosa sáhppes luottat. Dá lea maddalin ja. No organs hit. Gal sáhttá, ja 30-06:ain dat lea, ja in ge deaivan nu bures. Duollen, in geargan. Dás mii de oaidnit, dá lea, go lea dás. Dá lea, gea. Na, oaidnit dás gal lea. Juo, dat jápmá juo. Dat boahtá jápmit. In ge deaivan nu bures. Juo, dál lea, dál lea. Gosa manai návdi? Dá lea. Duollen. Veahá vuoiŋŋastit. Muhto váibmu, nie. Deiven gal mun. Ean mana iskat, maŋŋá mun vieččan dan návddi. Gos dat lei? Dáppe lei juste. Dá lea. Ja mun de lei nummar 6, jo. Silvera ožžon. Báhčen čielgái. De mis leat juo guokte návddi doppe min seainnis. Mii dárbbašit vel golbma goit. Guhkes kilomehtera vel viehkat duohko. Mun manan iskamin deiven go mun duon riebu. Ja doppe lea dat. Alde sa vel nusko čohkkulit. Gos dat lei, guhtta mus dat lea, dat lea álbmot álvázan. Deiven go? Dáppe lei juste go mun báhčen. Dá dat lei álo. In mun deaivan, hä. Ii. Dá lei. Ii go muohte. Duollen. Heittot bivdit go muohttá, mun dieđán. Láttit. Láttit oidnet mu luottaid buorebut. Mus lea juo riebangahpir, in dárbbaš riebangahpira váldit. Mii mannat dan stohpui. Ja dáppe duoddaris nai, ahte báhčen ealli go sarvameahcis lei. Na, dan mun gal measta jáhkán ge. Duollen. In mun goit deaivan beaivváhan dien. Diet lei stuorra sarvva maid easka báhčen. Árven dat lei. Áibbas ovtta oaivilis. Gea, dat oaidná go, mus nai oaidná ahte Niklas, mus nai sohka sarvameahcis gal, de hárvvibut gullan de boahtá birra juste. Dat sarvameahcis sohka, buoremus ruohtastit. Gal dál go lea mannat luottat, diehtit deiven go. In mun jáhke mun deiven dan. Ii, dás dat lei go mun báhčen ja. Joi, nu go bat varra diemige. In mun deaivan dan sarvva. De mun juogen dan mu stohpui. De in mun dieđe lea go stohpu, mun easka árviden go luodda geahčai. Lei stohpu, lei luoddageažis leahkit. Mii vel dárbbašit spedestit seaidnái. Ja dego guokte návddi. Gal mii moadde vel ealli nugo spedestit seaidnái otná. Go lei nu fancy stáffon ja. Dieđusge lea stohpu. Dál lea ges sarvva ge duolle. Vel biekka vuolde sarvvat, dan dat leat, dan dat mannet nu. Ilmmis dain lea garra leaktu. Hei. Oi, nu go manná meahttá dás dál. Máhtán saita vádde hui nu gávas dás molmmái. Na go báhčit. Duolle. Deiven gal mun dien. Ja mus 300 lei, ledjen bidjan dalle 300 mehtera, ledjen bidjan dan mu optihka. Jáhkán báhčen ila badjegit. In mun jáhke mun deiven dan gal, ha. Dál lei, ha. Gos dat lea sarvva? Dál. Joi, in mun deaivva. Njiŋŋálas sarvvaid. In mun hála njiŋŋálas sarvvaid, mun hálan varris sarvvaid. De veahá stuorra mun sarvvaid, beasai spedestit seaidnái go láttit lávejit dahkat. Grønt hjerte. Mii dat lea? Dat grønt hjerte. Dá lea vel lahka sarvvat. Eai nu guhkkin. Eai sarvva vaikko manala, okei. Vai moai nu goaske sarvvaid? Guomočoavji. Mun lean gullan ahte lea gait buoremus biergu. Veahá guomomáhku. Doppe galget ollu vitamiinnat leahkit. Go veahá guomohádja, guomomáhku lea bierggus. Oidnojit go dat sarvvat doppe? Ai, mun lean dat mus dohppi. Mun gal oaččun diehtit, eai leat dolin. Dolin gal leat. Gulli go beal. Dolin gal leat njuovvan. Dálvet han njuvve. Ii mihkkege go muohta, mainna galge buhtistit čoliid. Ja gal oaččut diehtit ahte nu buhtis gal šattai dat biergu. Ii, na, dat čoalit. Ja gal márfon de. Gal veahá guomomáhku gal leamaš dain dološ márffiin. Ja nu dearvašat leamaš dat sámit dolin. Dakkár boinugoppe. Dakkár leagas daggu. Juo, tietenkin. Dál lea, oainnát go, dahke. Rohppi maid lea. Lea njálla ja. Ja gal mii sáhttit de veahá bisloreid oastit ja. Ja de gal dolin, dološ sápmelaččat vel dearvašin bisson. Dego guomo oaikon. Oasttán veahá 30-06. Nie. 22. Ja mii gal diŋgot dál mönkijä. Mii dat geahččat kártta, geahččat gos dat sáhttet bohccot leahkit, vissa dál jávregáttiin. Mun lean ges vissa nu bážášin. Mun dieđán dáppe go leat bohccot. Mii geahččat. Dáppe in mun leat vel ollu golgan dáppe dán guvlui. Die leat návddit, riebanat ja eai, riebanat, návddit. Dál, dáppe leat bohccot, goas dat lea? Beal guovtti rádjai, ja dat leat mannan bohccot. Na duoppe. Die leat návddit. Dál na duoppe leat bisonat. Ai, mun ferten daid bohccuid gávdnat dalle mu invite verddi. Die leat dušše sarvvat. Na dál? Die leat dušše grizzlyt. Ahte ii leat mus vissa, mun vissa guoran dohko muhtin beahte ovtta čohkkán. Beaŋka. Die leat bohccot. Juste. Na dál? Die leat, diet sarvvat. Dulgos mun dal vuojehin dieid elliid. Dál. Ja die lea grizzly. Rieban. Ja. Muhto dat go mii vuodjit njealjejuvllagiin. Dat lea dat jearamuš. Bidjat veahá Afrihká. Juo, dien guvlui mun galggan. Mun measta jáhkán dáppe leat. Jávregáttiin de láve dál gávdnat elliid. Jus mun váccán. Dál mun gal váccán dasa jávrerádjái. Gos diet lei rieban? Oidnen gal. Suddu go dán spealas in mana oastit bissu ja mana oastit dakkár vaimennin, nu go lohká suomagillii. Supressori. Dat lea veahá suddu. Sávan ieš ahte dás livččii supressori. Galgá leahkit hui divrras gal, na, mu njuolat, dat leat mu njuolat ge muorain. Nugo eallit eai gula go bážát. Hui divrras galggašii leahkit dat supressori. Ja dat livččii vel gal, de mun livččen hálan dalle sámi modda dása nai. Gos dat leat? Ja gal buorre guohtun. Go duolle lea jávri. Ja go mun gal in nagat gávdnat bohccuid, de gal lei, dat livčče dárbbašan dat jeakkis orrut. Jus čiellá, njihku. Čiellá visttusit. Die mus lei juogalágan hommá, dohko, mii han dat lea. Duobbelis duolle. Njuolga dien guvlui. Lea gal dan makkár dáppe gávdnat, dien Teekon Forestis gávdnat bohccuid. Muhto ii, dat eai gal dat makkár. Ai, aha, Jim Murray, dat lea juste. Joo. Nie, nie, buorre nie. Dat mii geahččat kártta. Maid dat lohká? Oi, nugo mus dakkár mearka gos. Ii, nie, na dego. De mun váccán de bohccuid gávdnat gos vel. Na mii duot lea? He? Somás, dego stuorra hotealla. Duolle juo. De mii gal fertet mannat iskat dien hotealla. Geahča makkár gáisá. Duolle juo. Stuorra go ealli. Ii. Miesta. Muhto nu váttis earuhit elliid ja miestagiid. Dat lea boahtán dien kártii. Dološ. Nie. De muhto nagan čurmannan dohko spealu sisa bygge. Gea. Die mun livččen sáhttán báhčit. Okei. Muhto mun balan, dat mun balddán dieid bohccuid. Dat lea stuorimus váttisvuohta just, dat mun gal báhčit. Mun dieid bohccuid gávdnat, dat mun in vihtta virddi. Dá lea vel eanet, okei. Ja. Ii leat vel biegga vuolde ja. Orrot go ballámin? Eai oro ballámin. Duo lei eanet, dies vai makkár nu dás akta. Veahá stuorra lágan. Na, hirbmat lágan čora han dál. Gea, ja de ruohtastit. Hei man, duollen jo. Geahča, dien bisončorraga. Dás de galgan AK. AK-47 alkil go velles duosa, beassá jeaddalit. Gea, go dat mannet. Duollen. Dat mii diehtit dáppe leat bisonat, galle diibmu mii geastit. Beal golmma áiggi. De bisonat hui álki njealjejuvllagiin nohkahit. Dat lei hui álki njealjejuvllagiin nohkahit, nugo vuodjá. Dat han ii leat dain nu garra leaktu go vulget ruohtastit. Joksá hui álkit. Ii leat go časkalit njealjejuvllaga sierhi. Ja bison, ja. Časkalit njealjejuvllaga sierhi. Geahča diele. Diele lea njiŋŋelas. Dále gea, dále gea! Duollen, dien mun livččen sáhttán speddestit seaidnái. De mii fertet álgit veahá váccašit. Guhkkin go lea, go lea duolle. Measta 400 mehtera. Gal mun lohken dáppe bjargattiin dat eallit galget. Soaitá nugo bohccot. Go mii njáhkat, na mii sáhttit njáhkat. Dále čáhcelottit, gea. Mii lei ge dien čáhcelotti namma, mun lean dolle bivdán, muittán vel dás dan sámi nama. Mii lei ge das dat namma? Die makkár čoarvvit, dat lea fiinnis bidjat seaidnái, he? Harlequin Duck. Mii geasti, mii lei ge das dat namma? Ortami dat han na Harlequin, dat ii go sámi namma, ollu bivdán dieid, mus lea giđđalodden. Dalle mun máhtten dieid namaid. Harlequin. Ain boahtá gal, ii Harlequin gal. Harlequin Duck, diele. Mii dat namma lea? Mies, strømand. Dat mii muitit dat. De mii mannat diehko. Strømand. Mies lei ge namaid. Dat lea girjehaŋŋá jo han dat lei ge. Nu lei ge namma. De mii diehtit dat. De mii sáhttit joatkit. Leat han doppe, jo. Die leaba. Dien mun vas livččen sáhttán heŋget. Heŋgestit seaidnái. Láigat ráddiin ol seaksáin bivdit čáhcelottiid. Dál vel eanet, gea. Duollen, na jo. Ja, mun lea čáhcelottit. De mii vissa váldit eahkes Afrika, go galgat dohko njáhkat. Geahča ba dále baikkaid, gea. Duollen dien bisona baikkaid. Na livččii gal somá málestit dále čáhcelottiid, nie. Duolle, nie, čáhcelottit, gea. Duolle, nie. Girjehaŋŋá, nu lei ge. Ja gal dáppe čáhcelottit ja bisonat ja sarvvat. Dál dat bohccot, mun váillahan dieid bohccuid. Duollen, nie, ii nu ihte verttegis. Láhkai vel gal nu durebi vieškkilde. Iská guohtumiid. Dat vai nu guhká go beasan 300 mehtera, de mun sáhtán báhčit dien sarvva. Die lea jo, ja just 300 mehtera. Dás ges váivi do guvlui. Son dárbbašan čoamohassii báhčit. Váccán han dábbelii. Ná. Sáhtán báhčit čoamohassii. Dat mii beassat heŋget seaidnái. Gal das galvet čoarvvit, he? Die lea gohčodit. Doppe gullo ealli doppe, nie. Dás oainnat rabas, maid njáhkat. Duolle hakte, duolle sarva mii olii oaidnama. Stuorra sarva mii doppe, duot ii gal oainne. Dá lea mii olin oaidná, duolle dat njiŋŋelas. Duot. Dat ii oainne, njáhkat. Nu go jáhkát. Nu go jáhkát, ii leat doppe gal dat bohccot. Jáhkán dál ges mii dál oaidnit. Gos dat lea min sarva? Na, mii fertet lohkastit sarvva. Vai boahtá oidnosii, duo mun jáhkán doppe lea njiŋŋelas, go lea njiŋŋelas. Die lea. Dás varris lea just. Dábbelis. Muhto njiŋŋelas, nu guhká njiŋŋelas ii oainne min. Duo lea, dále lea varris. Okei, dá mii sáhttit čoamohassii jeaddalit. Go beasan dá beallái. Ja váccán dále guosa duohkái njágan. Go mii veahá badjelii geahččalit beassat duos, duo gussii. De mii sáhttit báhčit čoamohassii. Ja nu tihpes bealde fertet muđui čoamohassii deaivat, sáhttá báhčit jus saddarit. Dolin mun gal báhčen maŋŋejuolgái ja báhčen dalle biertna. Dat ii orun leat dollama deaivat, sáhttá maŋŋejuolgái ja biertna. Soaitá vuordágis biertnat. Soaitá eanet lávejit vuopmebiertnat, lávejit veahá vuordágat leahkit. Go mun dieđán go Rostu ja Sárevuomi loahpas veahá garra várrebiertnat. Dieid ii gotte nu beare. Gosa manai dat varris? Go lea njiŋŋelas. Mun balan ahte njiŋŋelas dat oaidná mu. Dat lea doppe duohken, doppe just. Ja go bealljevuollái báhčá, muhto dat ii láve jápmit. Dat deaivat njuolga vuoigŋamii go báhčát bealljevuollái. Ja hui váttis deaivat. Mun lean hui máŋgii geahččalan dahkat. Muhto de báhčá, ná deaivá njuolga gállui, ahte ii láve jápmit go beare gállui boahtá. De fertet čoamohassii báhčit daid sarvvaid. Go lea dalle duollen sievkkat. Dás dakkat dihte just. Dál, hä? Dál mun gal lean vissa oalle lahka. Dat gal lea doppe badjelis vissa dál. Go ná lahka lea. Doppe gal njiŋŋelas lei, dál lea guosa duohken. Ja go bealljevuollái báhčit. De jápmá. Na máŋgii geahččalan. Máŋgii deaivan njuolga čalbmegaskii. Go dan reahttin osakkán go jápmá. Mus lea dakkár bissu mas veahá stuorra luođđa, ja gal sáhttá báhčit oaivái. Ja gal jápmit. Gos dat lea? Geahča, mii láhppit sarvva go oainnat, de mii eat šat diehtán gos dat lea dat sarva. Ii bal leat goit mannan, hä? In mun leat goit baldán. Lean go mun jur baldán dále sarvva? Dáppe gal lehkos, hä? Geahččat oidnet go min. Duole. Gos dál lea? Mun lean, go mun njáhkan, ii leat lahka, hä? Duola njiŋŋelas, hä? Juo, ii dat leage. Mun jáhkán dat lea njiŋŋelas. De mii gal measta njáhkat ala, báhčalit njuolain. Go ná lahkalan beasan ge. De mii gal dalle njuolain. Čoamohas, de gal jápmá. Hui, nie gáppe sarvvat. Ai. Go lea, lei dál, hä? De gal dál. Juo, dáigalii. Oi, na, dat lea gihte doigu. Duola, juo. Dat maid dáigalii guosaid duohken njáhkat. De mii njáhkat. Na, mun bidjen autowalk. Na, dan usko válde se maid. Mun ge veahá suorvvai ja ráhkadit. De mii gal sáhttit njuolain, de mii sáhttit geasti, oi, nugo bohccot bealde. Dat sáhttá lohtit. De ii leat lohpi bivdit 30-06. Boahtá leansmánni. Áinna go man lahka beassat. Gal lea guossa dás vel min gaskkan. Ja mii dat njáhkat vel sivvonit. Dás gal lea lagabun. Ja go mun beasan guosa sisa duođas, dat ii oainne mu. Dat lea oainnat, dat olgeš bealde vuolde lea váibmu, ja de lea gal nugo jorbalágan diŋga. Dat čájeha man buorit mun oidnon, dál mun oidnon hui buorit, dál oidnet visot eallit mu hui buorit. Jus mun bisánan dása, diekkár, dat ii oainne nu buorit. De manná čáhceloddi duola. Dá galgá muhtin guosa duohken leahkit dál dat sarvva. Duola, hä? Ii. Dás dat lea. Headdelen das. Ja go mus dušše mono jiena spealan. Ii leat, cizážat dat leat. Cizážat mun gulan gurut bealde. Na mun vel duođas geahččalan gal duohpas sarvva. Gola lei. Duola lea ge. Hirbmat lea man lahka mun beasan. Mii gal njiŋŋelas sarvva doppe just. Njiŋŋelas sarvva, go ii dat njiŋŋelas sarvva oainne, muhto duođas de ba gapcaga buot duođas. Okei, duođas. Duole. De ii lean goit čoamohassii. Mun lean meinen njuolain addalit, muhto dat duođas, mun jáhkán dat oinnii mu. Guokte mun vel deiven. Gal, gos dat lei dál? Diemma ahte lea, ii bison luodda dál leat ge. Dál, ja dál lea hirbmat varra, hirbmat varra, juo, guokte mun deiven. Vital organ, juo, de gal jápmá. De mii beassat seainái speddestit. Ja boahtán mu reaŋga mis gal, Mihkke. Bargá leat muital dasa. Dat mii nu ihtá vierdi. Duola lea dál dat. Ii leat suhttan, mii dasa lassin. Čoamohassii mun deiven. Viimmat action. Dat lea oainnat muhtin dás spealas, lea oainnat hui. Mun in jáhke nu somá geahččat go mun njáhkan. Mun hui somá njáhkan go speallá, dat lea hui somá njáhkat. De mun njáhkan, ii leat nu somá geahččat. Mun gulan dál ruohttá. Geahččat, mii dál, run, juo, dál mannan dohko bajás ja gulul. Dáiska ge, dá lea dakkár ge. Juo, bison dáppe lea guohtit. Dá lea mannan diehko sarvva, he. Dá luodda, juo, nie. Ja, álge. Ja, diel ves duohkejorkkiin dál. Duola. Eppe lea bison, rahkii bison, nie gullo vel. Oalle stuorra sarvva, nie 500 kilos. Dál ge. Dál lea álo čuggasan. Nasta bohtet. Ja dat boahtá Mihkke, geahča dál ge. De mii gal speddestit seainái. Ollu go, 5000, de mii gal sáhttit speddestit. Vihtta duolga nubbi, okei. Bison. Dat báhcá hommá go boahtá Mihkke. Ahte mii stopp manná duola. Viskáma luohkká. Ja mii mannat viežžat muŋke. Ja de min manná de ordorájen gestemi. Geahččat man buorit mun deiven dán bison. Báhtti. Bison ja báhtti bas dakká bissui. Ii, okei, duonda. De mii gal deaivvan dan bisona, vel das lea, juo. De mii gal gurret. Gurrenastehan dál. Gávdná vara, ahte mii oaidnit man buorre kunttos dat lea. Vel gal sáhttá. No ii oainne ivnni dáppe go dakkár skierrit. Eppe leat han sarvvat. Dá leage čuggas. Dál mus ii leat ges ruhta bidjat bisona, speddestit seainái. Mus nugo álgá ruhta. Ja geahppa, ja mun deiven vuosttaš luođain. In nuppi luođain deaivan. Dá čau, ja juo, dás gal dá gopmu birra gássadda. De ii gánnet seastit. Oi, nugo bohtet bortton. Duola, hä? Ii leat gearggus. Mii eat leat muŋke, beassat vuojas. Dat lea váldá áhččánan dullan guhká. Ja gullit bisona nai suhttan. Áhččánan dullan guhká vázzit. Juo. Vástá maid lei luođa. Sáhttá váldit mielde stuorra bissu, min ja sáhttá dalle čalbmegaskii. Gos dat lea? Dán gal it sáhte čalbmegaskii. Go dat leat gal mu hávla dál. Dá sihke hávlár ja stuorra luođaid báhčá. Ii mis geasge dáppe leat. Dien vuolde, dien Grelck Drilling. Ii bissu luođaid, gal mus lea dat dieđusge. Dat lea ruot, polymer tip bullet, muitit. Dat mus galgá leahkit, gal dat lea. Diet, nie. Ega. Die ja die. Nie, de. Ja mun válddán duo, dá váldit mielde ge. Ui, dá mii dál dáhpáhuvai, juo. Nie. Inventory. Vel muitit váldit mielde mu dakkára mainna čuorvu bohccuid. Álkit gávdnat daid bohccuid. Juo, vuorddal. Vai dat mii makkár bivdit, fitnat doppe, eallit doppe. Mii galgat, gos min storage. Juo, nie, de mus lea visot, jáhkán. Geahččat makkár bissu, juo, álo mus lea hávlár, juo. Áiggun hávlára bidjat dokko, nie. Ja vel hávlár mainna sáhttá báhčit stuorra luođaid, nie. Ja dá lea ain mainna gal sáhttá čuorvut bohccuid. Juo. Dakkár hávlár mus. Ovtta luođa báhčá geardái. Oalle stuorra luođat. Juo, ain sáhttá čuorvut bohccuid. Ja dohko lea maiddái vákestaga. Nie. Nie. Ja. Vuorddal. Dál ge. Ja mun dál dáppe geahččat, mun sáhtán dáppe leahkit, mii dat mu diŋggat. Eallit, mu návddit. Mus guokte návddi. Ja dás die lea ge! Geahča dál, Niklas, dá lea mu návdi, mun lean heŋgen. Goit go poliisat dahket rassia, bohtet uvssa dokko sisa, oidnet vuosttamužžan duon návddi. Dat lea dakkár eŋgelasgillii go in your face. Ja. Nie. Gosa mii, dasa mii bidjat min nuppi návddi. Juo, duolle. Nie. Dasa mii bidjat dalle. Nie. Dulen. Ei, fas dat na. Selvva ge. Ekká ge dál mii nu gildet. Ei, de beste. Poliisat go bohtet rassia dahkat, oidnet dál. Dulen. Muhto mii dál lea dáppe? Ai, mus guokte, jaha. Trophy manager. Sáhttit nu dán. De mun bisun. Match, multi trophy mounts. Oi, sáhttá máŋga, juste fal. Ge! Sáhttá golbma dakkára bidjat bálddalaga. Bohccot, die lea fiinnis. Ja galgá nu dulen na stuorra heargi leahkit. Nie. Gos mii Yukonis, mun lean. Dohko mii dál vuolgit. De mun bessen dan mu návddi beddesti válmmas bidjat go poliisat bohtet rassia dahkat. Ja. Leago dat nu ahte sihtá mu mannat dál, mii duo lea? Ai ja, dieđusge. Na gal manná orto geahččamin. Gal mii váldit visot njealjejuvllaga. Mönkijä. Váldit mönkijä. Nie. Nie, otná sponsor. Dadjá nu ahte Goldstrøm, oi, ii han sponsor, mun ahte ale Lundstrøm Maskin. Otná sponsor. Ollu giitu. Dál oaidná joksatgo mii bohccuid. Dulen. Livččii gal álkit mannat doppe gos dieđán gos bohccuid gávdnat. Doppe gos gávdná bohccuid, livččii álkit dohko gos mannat. Ja gal han nu álki leahkit. Mii dahkat ná, geahččat makkár bissu mus lea. Bissu válmmas, oainnat. Gal lihkku bisána mönkijä, sáhttá boŋkalit. Jus mii joksat ealli. Dulen. No hei, mönkijä. Oidnet go eallu lea, ruohtastit, oidnet go boahtá mönkijä. Oi. Manná dál badjin ja geahččamin gean hotealla dát lea. Oidnen gáppel bohccuid. De! Manná veahá badjelii, várdanbáikái. Dulen. Dulen, ge, mii duo lea? Diet mii manná geahččamin mii die lea. Die lea, juo, die lea gos oaidná. Dulen. Sihte de eis njuor mönkijä dalle Lundstrøm Maskin. Ii dat dámpárat. Nu go geađgái guoská, veahá gopmána. Gal die ealli. Ii. Curret darvánan spealu sisa. Nu gohčoduvvon bug. Ja. Dá mii dás giikarastit guovllu, jos oaidnit bohccuid. Fiinna jávri. Fiinna guovlu fal dáppe, nu measta Sámis. Oidnogo mihkkege lihkame? Hei, duo oaidná go nu guhkin. Geahččat man njealis jávri, gátti njuolga guovllus. Leago mus dakkár boazosápmelaččat doppe streaming? Vai okta olmmoš báhcán geahččat. Sávvat dal boazosápmelaš. Sáhttá munnje veahá, mu veahá rávvet. Die lea geađgi, nie, naide geađgi, muhto die lea albma sieidi min ja. Vai albma suddui geađgi. Leat mis dakkár measta sieidi. Dulen, gos dáppe gávdnat bohccuid? Áiggun dás bures vázzit. In baldde njealjejuvllagiin. Ja gáppel de. Dán guovllus lea oaidnit ahte fudrot bohccuid. Dá vai mii skilje daid bohccuid. Fuođarseahka veahá skilje, gal dat bohtet. Ja sáitet dasa bohtet vel lokta norddabahttá beallái. Atte giikára, giikár. Geargá giikáriin oaidnit bohccuid. Njeallje bohcco. Vihtta. Dat mu verdde. Oidno go ba? Ja dalle gal háliidii girdden. Ges dáppe mii bealde juniel. Oidno go ba boazu? Oidno go ba mihkke? Juo, oidno go, ii luohkán mihkke. Duo lea gos dat bohccot leat. Hä? De vai muin dieđusge, leago nu, mun ferten go oainnán bohcco, mii muin geargan baldit. Hä? Doppe gal oidne eallit, hä? Mii áhkán fertet ná dahkat. Vaikko mun dieđán doppe lea olu bierdna. Dalle inuihtaverdde muitalii dán birra, buorre guohtun duolle. Gos dat ledje gal bohccot dál? Duolle, hä? Juo. Manan diehke. Doppe leat bohccot gal láiggat ledje. Ii gal leat go olu bierdna. Mun sáhtán suinna dieđusge dán báikki. Dál. Buorre guohtun. 5.30 áigge. Na mun sáhtán vuoiŋŋastit 5.30 áigái, de mii dal diibmu? Juo, 5.30 áigái vuoiŋŋastit. Ii dieđe, dál, na. Nie de. De ii leat mearkka ma dingu munnje vázzit lagabui, gal mun viegan. Viegan, in baldde. In baldde bohccuid. Doppe lea juo jávregáttin duol vázzi vis lehket. Doppe leat bohccot lehket. Go dál lea buorre, buorre báiki, inuihtaverdde. Soaitá gal dat bierdna leahkit, mii eat dieđe mihkke. Dat diibmu, mun de lean vel boahtán dohko, hä? Dál lohká dalle bohccot. Mii sáhtán Afrikkaa, dat lea biekka vuolde. Nie. Sávan duplivá duplisneillu. De zorru. In dieđe háinna bođii. Mii otná lei dáppe. Diellotti. Okei. Dáppe lea girjahánát. Gal dieste, diet go lean oaidnán bohccuid duoggo. Daid beaivvá, de. Giikára váldit válmmas. Muhtin giikáriin vázzen. Geargan oaidnit ovdal go ballái. Okei. Dáppe leat bohccot. Dál leat goit mu gullan ja oaidnán. Oaidnit go. Muhto maid čuorvvahit? Bohtet mu lusa. Skiljen dás fuođarseahka veahá. Oaidnit go. Rieban, gii mii rieban. Diehke de bohccot. Fas veahá čurvestii. Skiljen dás fuođarseahka. Gal bohtet ja. Okei. Dieđe ge. Galggan mun boŋkalit. Niestti mun gal ferten váldit, eai lean go njeallje bohcco ledje. Ei. Dovlen. Gal mun goit váldit, ferten gestalt hognan. Ii dovlen. Eai lean go njeallje heakka. Okta jámii, ja. Guokte. Na, mus gal lea niesti. Ei, mun lean bálkká váldán gullu. Ja, njuolga geahppái. Mieli, njiŋŋelas. Jo, de ii gánnát behan cegget, speddestit seaidnái. Suorggan dakkár, ma hirbmat heargi leahkit. Dat lei njiŋŋelas. Gánnát behan dieđusge speddestit seaidnái. Geahča, reknastiguiet. Hä? Juo. Ovtta vel bohcco. Lihkon dárbbašan giikáriin oaidnit. Amma dat ii lean dieinna mu inuihtaverdde eallu diet. Mis dat álgá jearrat, gosa su eallu dan. Ja ii gánnát vel muitalit. No, ja mun čurvon, dat bohte nala. Skiljen dat fuođarseahka, dat gal bohte nala dat bohccot. Mii lea go ealli? Ei. Mus veahá gođđoáhpani. Okei. Bierdna duolle. Ákal. Amma deiven de biertna. Ja dat ii nu buorre báiki gal dat mu inuihtaverdde gal go biertnat leat dáppe. Hä? Geahča, deiven go mun biertna. Veahá gal mun deiven. Gosa duostá álgit, orro, juo, álvarra lea. Ei, in mun gal deaivan. Mii lea gietna ellet. Ei. Juo, ii dat jaa miasa go. Dulan. Vai ne olga máksa, jus mun jogas beddestit siaidnái. Beassá rámp go áldu dahká rássii, dat lei. Orjai dat lei. 5000, mus ii leat ruhta. Mus ii leat ruhta dan dahkat. Mun sáhtán. Dál mun gal ii lean sakkábážan, die dáppe mii nai gávnnaša bohccuid. De min geahčastit gos dáppe leat bohccot. Dál, juo. Ja gos dat lea doppe, beal logiin dál dieppe bohccot. Ja manná doppe viežžat niestti. Juo, go lea lagamus geampa duol. Dál. Dál go álge vuodjá vel jalgat das. Manná dohko, mun ferten hivskastit. Juo, ja dáppe lea, gos mun galggan, ja dá, beal logiin gal lea, gos dat lea, dáppe seaŋga, juo. Beal logiin dat lea, dat bohccot doppe. Ja mun dieđán gos dat muŋgi, mun go oaččun muŋggi dohko veahá lagabui. Eai mii oažžut, mii lohkat mu inuihtaverdde, gosa mun galggan duosa. Nie. Go lea muŋgi. Dá lea ledje. Ja mii galgat dalle inuihtaverdii ovtta maŋimuš bohcco gávdnat. Dá lei gal veahá bargu go dáppe nu dullen návde. Dáppe lea nu dullen návde, gealle návde, ja dál návde mannan dien ollu luksa. Dál dieid gahpir. No juo, ja son dá buorre gahpir. Juo, dieid lea sat. Inna riebangahpir. 200 mehteris láve gullot go bohtet. Go mus galgá dáppe beassat eahkes juoga, ja veahá doppe, dat mun gal beasan. Dá mun viegan dohko veahá lagabui. Ii gula mu. Oaskiljen dá fuođđarseahka. Dá go veahá olmmái veahá viŋagi. Ja sa die meahkku. Ge dulman viŋŋa dál olmmái. Sa go die meahkku. Juogo njuolga, ii njuolgan velge. Na ge njuolga go bidjá bissu. Gal láigga lea. Ii dat dáppe. Dá mun galggan dán vázzit. Vázzit vel das. Dáppe, vai, dat buorre guohtun dat mu inuihtaverddiin beahcevuvddiin. Dáppe goit lahppu nie. Dieđe jeagil orro gal. Vuolgá jeagil duol, juo. Dáppe goit lahput dasa. Dat mu inuihtaverddiin. Rieban. Mus dat gal lea riebangahpir, in dárbbaš das beroštit. Mun in dahkan, mun duo, ii duo váldde hirt. Nie. Duo válde válmmas. Sáhttet guvla liikko go bohtá boazu. Galge beallot gáiggat ja siidollet dás. Ge jetten, ge siidde vel lei mii, ges dáppe lei eatnamat. Ges dan guhkás ge die olle, 200 mehteris. Jenne. Geahčan sáhtášii viđđet. Dás lei váinna mu go mun čohkkán beassá siste. Ja eai ge iđe dat bohccot. Dat galggai boahtit. Mun dat lei nu. Joo. Beallot gáiggat bohtet. Okei, leago dat boazu, hä? Váksa leigga. Ja lea nu álki dovdat. Máhttallat. Leago váža vai bohccot. Go gullo ruovgamin, hä? Kana borban vázzena. Soitet boahtit. Go dat olmmái ges viňagi? Diet lea rieban. Dál gal bohte bohccot. Hä? Joo. Ja unnas gal viňagi, olmmái mat nu mat doallu váivi, hä? Mun dás speallan veahá Sámi Simulator dán ain. Nugo njealjejuvllagis čuoččahit de viňaga olmmái ja bissu. Bissu njuolga go rieban dat leage leamaš dáppe. Ja bissu njuolga go doallá, njealjejuvllaga nalde galgá vázzit dat viňaga. Dat lea Sámi Simulator. Ja veahá unohas gal dat. Mus galggai veahá oaivebákčasiid. Dat olmmái ii njuolgga go njealjejuvllagis fas čohkká, dat njuolgá. Ja ba maid ge dahkat. Ja gal sáhttá njuolgat go bissuin báhčá, go bissu sikte, gal sáhttá njuolgat, dat gal njuolgá, árvidan. Bidjá veahá Afrikani. Easka lihtta fuođđarseahka. Ovtta bohcco galgat mii gávdnat de. Inuihtaverdii. Gosa mun dahken dan mu njealjejuvllaga. Jáhkálin unohas dá eabana. Vai sáhte. Nu dula na unohas. Go nie vitnjos ahte. Sáivi ahte nu várra dohko. Áigge measta nierat nugo veahá várka, go dat, go gásket seamma ii geahča. Gás min bidjat sáigge, na. Olu ruhta go mun lean báhčán. Gos dat bohte, beare gurvon dat bohte, hei, bohccot. Ja. Dál dat njuolga, ovtta buorre gal njuolga ja olmmái. Dáppe lei buoremus guohtun, doppe eai bohccot sollin, go ii leat sáhte guohtun leage, muhto mannet duoid beahcevuvddiide dáppe. Gos die lea, die lea davvelis dat lea. Doppe ii leat mihkkege. Dat lea veahá buoremus báikkur lehket. Mun duosa váccán, vai oidnit. Bohtet go bohccot. Vázzá dohko guvlui. Luksa. Kuinka dohko nuortalullii. Dien das láidá járgat go nie bohccot lihkket. Sarvva dál mannan. Ja lea birra. Easka ládje mannan meaddel. Ferten giikára váldit. Doppe ledje bohccot. Sarvva. Diet lea boazu. Boazu leage, dat ii leat sarvva, lea boazu. Áldu. Gosa manai boazu dál? De! De gal válddán vel niestti. Dovllon. Bálkká vel váldit. Ii lean hirbmat soruođa. Die lea, go die lea dáppe. Niesteboazu. Joo, olle bierdna, hä? Joo. Na juo, tietenkin. Na váldet bierdna go lea okta olgun, hä? Gesti man guhká dat lea olgun. Dohko dat biestá sisa ii váinnemu. Beansot die mearraloggu. Váldit stuorra bissu. Dasa dan ja naddalit. Nie, go lea dál. Ai, na gosa manai man noguli ja. Ja rieban vel. Hää? Hei, lobi bierdna nai. Báhčá vel dan nai. Gosa rieban manai, hää? Dihte buorre gahpir. Ja dat vuovdit gahpira. Dien viežžat dan niestebohcco olgun. Nie, gesti deivengo mun bohcco, mii ruohta jáppe. Dáppe, dáppe. Báhčen ovtta bohcco sáppalis, nie. Gos dat leigga? Okei. Juo, de lean deaivan. Gesti deivengo mun buoret. Gánnáha guorrat. Geahča de boahtteluotta oaidná makkár dat. Dál. Ja go varra ii, die lei gágir. Gágir die lei. Jos in gávnna vara, de gal ii gánnát. Gánnát dan bohcco guorrat. In gávnna vara, de ii gánnát guorrat. De mun in deaivan dan nu buoret. Muhto bierdna. Mis? Dáppe lea okta bierdna, nie. Dat mii gal viehkan ala. Ja mun vázzen dego. Gola le. Gola le. Gola le. Manaigo? Duolge. Duolge, go measta deiven. Gearggango báhčit dohko, manná go meahccái. In geargan. Ihtagat duokko. Vel. In geargan. Duolge. Mun manan geahččamin deivengo mun buoret. Ja sto lea goahtealli. Ei. Muitte, mun lean váldit bierdna báhčen doppe. Gos dat ruohtai, gáiga ruohtai dál, hä? Gos dat lei bierdna, go mun báhčen dá? Dál, hä? Juo, dál lea ruohttan, go mun báhčen dá. Dás dat ruohtai go mun báhčen. Dálge. Nie, gesti, go dat lea vardán. Dál lea sarva vázzán. Very low. De mun in gal goddán dien. Hää. Ja in. Dies mun in gal ožžon heakka, bierdna. In. Mii orkkain geahččat dá bierdna. Eai dat leat bierdna, ohcet ovdal go mun geahčan, mii dat lea, mii ihtá verdde salla. Leaga duhtii vuostá, mii eai leaga siiddan johtit duohko. Eatnama go addái. Ja, basa, bierdna just. Gos dat lea duol? Duol. No. Gearggai mannat, duol manná. Gal dat son bierdna, mun eai leat báhčán. Sáhttá iskat, go juo galgá bierdna ruohttan. Oaidná leago bierdna vardán. Vardángo bierdna ollenge. Ai, nie. Ei. Dat bierdna ii vardde. Ei. Vardágo, hää? Ii leat báikki. Ii, ii leat varra. Ja lea sarva mannan. Dá gal ruohtai easka bierdna. Dá lea easka bierdna mannan, he? Joo. Leago dát, mii lea elliid. Dá lea rieban. Dá lea bierdna easka, easka mannan, dá lea varra, joo, mii geahččat makkár heakkas lea. Dá lea buorre heagga. Sáhttá gánnáhit guorrat. Muhto leat dá bierdna čuožžumas, mii maddalin gálli. Gos dat lea? Dál. Mis fas dá bierdna, makkár dál, makkár kunnos dál. Ja rieban. Gos dat lea bierdna easka maddalin gálli? Lea veahá badjelis, he? Ja ruohtai easka bajásguvlui. Duolge. Dá mu bierdna, mun gal in deaivan buoret. Duol. Dat gal ii biso heakkas nu guhká. Ádde váinna gos dat lea. Mun gullen man dat luodda. Dolvárra. Joo, vissa din gokko beasai. Joo, ja mun várgen vártán váldit mielde. Dat mu beŋgga. Sáhtán die lea okta bierdna, joo, egal. Go álge. Dat juoga vázze hirt. Nie. Das mun válddán hirsam sláhci. Die lea okta bierdna, oaidnugo beassá bierdna gostege. Ii, dat mii gal sáhttit. Muhto go die juoga vázze hullus. De ferte doppe leahkit, joo, joo. Die mihkkege, dat lea dies dál orru. Geahččá ba mo dere deiven. Dáppe lea vel okta bierdna, dulen. Dulen go gearggan báhčit. Deaddelin verrat. Ja gánnáhago, ii mun juvssodii. De manan dohko stohpui geahččat, mii dat dál mu verdde. Ai. Leago dál duhtiivas. Min gesti manná duosa dohko, na, geahččat. Fiinna. Fiinna ja nu fiinna irjejit. Geahččat maid dat lohká. Ii gal duos, gal dat lea čállán Facebookii, lea čállán, juo, ii leat. Dat lohká Jimmi, jus dat mielas orru buorre. Muitte gii dat lea Jimmi, lean gal dat mo vai, vai gii lea. Ii sáppa leat buorre guohta, de luohtit goit sutnje. Ja háliida mu gal vel govvedit bohccuid. Háliida govvedit bohccuid, vai oaidnit makkár guolggain lea. Makkár dat lea bohccuid guolga. Guokte. Guokte bohcco háliida govvet. Dahká nu. Joo. Dat mii gal sáhttit doistáhkit, mii dat álgit govvestallat. Gesti oidno goppe mihkkege, dulen dan kámeras. Ja oidno mii gal sáhttit ollu spel. Juo, báhcii veahá olbmuid. Bivdit veahá olbmuid. Ain go dat mannat. Nie. Ja mii mun galgen dahkat, duon galgen deaddilit. Nie. Nie. Vuoi, mun bidjen. Geahčastit vel makkár dát lea. Gal dát lea buorre. Na dahká makkár bissu mus lea. Dat válddegá bissu mus garra jietna. Sáhtán stellet jienaid. Dál lea lihtti. Dat go mus dies magasiinnat. Lea duolakit dakkár. Nie. Nie. Nie, mun iskkan dien. De mii oaidnit makkár dat lea jietna. Duvle lei garra jietna. Nie. Na die lea buorre. Dat veahá vel vuollelii. Nie. Nie. Nie, gal lea buorre. Nie. De mii stelliimet jiena. No niin. Ja lea nu mus oalle unnán ruhta. Go ain mus 900 000 báhcán ruhta, de. Ja duon go mun dat duosa bijan, no. Nie. No mun boađán dál dahkat sullii seamma go mun dahken mannan geardde. Maŋimus go spellen. Mun dahken nu, mii mus dies váilu juoga. Ii leat gal mihkkege. Duos dan nie. Dien mii váldit eret. Duon váldit eret ja bidjat dan. Ja duon. Ja oaivesuoji mun in gille ollenge váldit. Duon mii gal váldit. Dien ja dien ii sáhte. Nie. Nie, dál mus ain hui hálbes suodji. Ii leat mihkkege, ain de mii ovttas bivdit olbmuid. Ja váldit sin suoji. Dan sadjái de lea. Ain seastá munnje veahá ruđaid. Nie. Gal mun duvle geafin šaddan. Álgá ruhta nai nohkat dál. Dat duokkárat. Measta ferten dien nai váldit mielde, hä? Joo, muhto die mun gal, die lea ain, mun sáhtán duokkárat dál nu hálbbit duot. Duot pillarat nu hálbbit. Veahá ledje dat divron maŋimus go spellen dan. Nie. Jaa. Dáppe lea buorre bivdit sarvvaid. No niin. No maid dál de dahkat, ha? Buorre idja lea go čállán nie duvle, de mun in oaidnánge. Duvle čállán buorre idja. Ja. Sávvat mii riegádit buorre báikái. Eatge riegát maŋŋit. Nie. Duvle ádjánii guhká. Lihkku mun fuobmájin die bidjat, uf. Jur gergen fuobmát, mus ii leat jietna alde. Dál lea jietna alde. Livččen mun gártan spellet, ihttin ieš oaidnán mihkke. Gergen gal lea nu ahte. Lea guhkes vuordináigi. De. Ja de sávvat mii riegádit buorre báikái. Na, dál diibmu, ja gaskaidja. Gos mun lean dáppe? Iskat juoga. Ja lean unnánaš sáhpán. Mii leat. Dohko lávejit olbmot riegádit, dohko dievá ala. Oainnán go mihkkege lihkame. Hä? Vai mun láven, na, jus mun riegádan dohko, mun láven viehkat duon dievá ala váktet bohtet go olbmot. Mun lean máŋgii boahtán dása, de lea lihkasii go ii. Máŋgii boahtán dása, ja bohtet olbmot, bohtet viega dáppil. Dego bohtet duos dat olbmot duokko riegádit. Mun dás spealan nu ahte eanaš dat riiddut mat dáhpáhuvvet, dat leat dan vuosttaš 5 minuhta, go olbmot leat manname dohko gosa galget. Orun dego gullamin juoga dáppe. Nugo ain. Good evening, Schnitzel. How are you doing? We just ended your stream. How did it go? I just opened the Escape from Tarkov. Been playing the Hunter, Call of the Wild. It's my first raid. It's my first raid. I took a PACA and a DVL to see how it goes. There's, you know, no idea to bring heavy armor this late in the game. No. When I snipe, I don't run pistols. I just run a sniper. Well, I just try to I just try to avoid getting close to people. Hell no, I don't run backups. If I run a sniper, I will run only snipers. I don't need backups. Yeah, but I have such crappy FPS on Shoreline. You see, I max out on 60. The background, yeah, it's real. It's my office. You mean the camera background? Oh, it's not green, it's real. I stream in my office. This is where I keep all the, you know, all the cameras and the microphones and shit. Is that a dude? No. I usually speak Sami when I stream, but room tour, nice. It's just the room you see behind me. And there's a bathroom over there and a kitchen over there. That's it. And the door is there. The place where we live, it's only 3000 people in this town. And this used to be the old cafe. This is the cafe. It used to be a cafe in the old days. Closed a few years ago. And my girlfriend knows, the dude who owns it is her relative. So we, you know, we got it for a fair price. Yeah, it's 3000 people, but it needs a cafe. It really needs. You know, the society we live in, it's kind of social. It's very social, social society. If you compare to, you know, Stockholm and Sweden, Oslo and stuff like Germany, it's very social. ¿De dónde eres? Is that Spanish? I could make a cafe out of this. I don't have a workplace. Let's go for that. I'm from originally Sweden, but I live in Norway, northern Norway. I'm from Sweden, just, it's 160 kilometers from here, from where I'm right now. Sweden? Why? No, this is a different kind of sniping. In Call of the Wild, it's kind of easy and predictable. But it's fun to hunt animals. This is a different kind of sniping. Yeah, Sarn, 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 I don't agree with you. Depends on who you listen to. If you listen to the right-wing politicians and right-wing people, then they would agree with you. But the facts. Fuck. But the facts aren't really that accurate as your statement. I don't know, you have to Google that. It's a pistol guy. Let's see if I can get him with this one. I should snipe him. Poor guy. I'm not even gonna loot him. That's a Scav player Mosin guy. Yeah, yeah, but let's not discuss any politics here. Depends on what Google, what the source is. You need to have a thumb rule in Scandinavian countries. Only trust public service media. Swedish television, Swedish radio, NRK and YLE. No, I can't dispute a fact. Depends on where you got that fact. That's what I'm asking. If it's Wikipedia, it can be quite accurate. Yeah, well, it can be quite accurate. But I know that Wikipedia has, has it stated in the sources. You know, I'm a journalist too. I've been working as a journalist for 15 years. Have a degree in journalism. So as a journalist, we don't really go for the Wikipedia. But it does, Wikipedia does, it is quite accurate sometimes. Yeah, maybe I could. But the question is, do I wanna? Do I wanna be proven wrong? It's a real question. Yeah, it might be. It's a good question. Well, to say like this, I don't have a problem with being proven wrong. There's a dude here. Yeah, but the real problem here is I actually don't wanna waste any time on my stream to start Googling facts. But I do trust you. And if Wikipedia says so, well, it's 90 percent accurate. Most of the times. And I know there's been a lot of discussions, discussions about that lately. I don't think the last year or last two years, but I remember during the election, whenever that was. I'm gonna exit camp this dude. He killed the guy, he was over here. Yeah, I understand, yeah. I can hear him reload. Oops. Come on, give me the bleach. Yeah, whatever. Well, that exit camping went well. Suddenly I started speaking English on my stream. Dalle álgen ruoŧastit. Muhto go mun álgen ruoŧastit. Yeah. No. Born and raised in Sweden. That's what we use in Sweden. It's not chewing. We don't chew it. We're not like the cowboys in US. We don't chew it. Just dry tobacco on the lip. Oh, fuck. I don't know if it has a high chance, but it does have a chance. Who the heck buys diaries? Yeah, a lot healthier than cigarettes. At least it doesn't destroy my lungs. What? Come on. Never been to UK. Can't say. Well, I could, but I can't because of the, well, the corona situation. So right now, no travel for everyone, for anyone. COVID bullshit. Yeah, you're right. I don't think there's anyone who likes it. Okay. Well, you're welcome. Norway is kind of expensive. Really expensive to live here. I lived a long time in Sweden. I'm 38 now, so I moved to Norway 5 years ago. And compared to Sweden, it's a lot, I think it's maybe 30 or 40% more expensive here, everything. But according to expenses, you also have high salaries, more better salary. You mean Norwegian or the language I speak? Norwegian is not so hard if you, although the Germanian, or what do you call it, the German, what do you call those languages that Swedish belongs to. Swedish, Norwegian, Danish, German, Dutch, they belong to the language tree. I don't know if English is in the same language tree, relative. I'm speaking Northern Sami. It's an indigenous language. So I'm actually grown up in a reindeer herding family. About 40,000 people speak this language I speak. Damn it. There's about, I think there's nine different languages. The Sami people, they're indigenous population spread over four countries. We were here before the borders came. And we have nine languages in our population. And I speak one of them. The language I speak, my mother tongue is quite difficult to learn. Thanks for the follow. There is a dude in that bush. Maybe not. Yeah, good night. I didn't see that you wrote that you're gonna sleep. Good night, and thanks for the follow. Thanks for stopping by. Ai, maŋŋá geahččat hiene, mii dál hiene. Oidnen go olbmo dáppe. Ai, mun jáhkán. Duolen. Juste gullen dáppe, dál go bávkkasta. Na, gal fertet liikká olmmoš. De mun dieđán makkár olbmot mus vuostáhusat. Mun čohkkán dás. Geahčastit. Oidnen go dáppe. Ja. Så där var ruošša bealli. Ja, suollagis mun gilbán iskat. Ii leat šat jo. Ja livččii leamaš dat pistuvla buoret, mii aktuálmma hoggui. Na gal de dassážii joatká. Mun oahpan ii gánnáhan. Ii. Duollana. Duollana roske. Hä? De. Galgá diehtit veahá dieđe, de beassá viidáseappot. Ai, mun máŋgii šat darvánan ovdal. Measta mun dušše ieš spealan beare, ii gal mun darván. Jaha. Mii dákko mun sávnnán ruhtu. Vuoi, doaimma hipplin biekka. Yeah. Good night. Take care. Thanks for stopping by. I didn't know that you were still watching. I just commented that I should have brought that sidearm that you were talking about. Ii oidno, ii gullo mihkkege. Kamarigan. Ja. Sáhpánnuora veahá unnistit, mii dál. Na ja. Veahá buorebut. Vihtta. Ja guhkki, mun jáhkán, mun vahku jáhkán speallan. Sus seammalágan bissu go mus. Dáppe olmmoš. Gulan ruovddi. Ma digeagan juksat su, juksat. Dasa vel juksat dál. Nie, nie, nie. Váldde duon. Duvlen. Unohas go ii leat guhkes áigái speallan. Hui, vel sáhpán maid veahá unohas. Go ii nagot táimet dan, go galgá lihkkallat go viehká. Mun bessen viidásit. Na de oaidnit maid min dahkat. Mus ii nu olu ruhta gártan dál, jaha. Dien min gal váldit mielde, min dahkat ná, okei. Oastit guokte dakkára, go moadde ruvnnu go mun mis báhcán. Ja de min vuolgit viehkat. Min váldit álggus bissu mielde, min álgá lihcu. Buorre. Duo. Nie. Ja dárbbaš dien dahkat. Buorre. Soaitá dien dain. Dan ii dieđe. Oainnán, geahčan manin dat Facebook lea mu sáddaga bissehan. Facebook lea mu sáddaga bissehan. Manin? Jearramuš. Hä? Jearramuš manin. Dálán diehtit. Juo. Manin dat lea bissehan? Na, hei, na. Ups. Ii gávdnan. Ja go dat nu fáhkkestaga ilbmai olmmái, manai mu meaddel. Main menu sender. Áibbas riekta, duvle go váldit dieđe. No, goit mun sáhten. Duvlen. Sáhttá guoret vel báhcán, min geahččalit. Muhto ná dat, gos mus lea duot, duvle. Nie. Makkár bissu mii dál váldit mielde? Váldá duo. In mun oastte dasa dihte buriid bissoluođaid. Ovtta lea barricade dál. 80 sáhttá, no, mun oasttán 80. Nie. Ii leat ordnegis jus, ja áibbas ordnegis. Duo min guođđit jus min gávdnat ođđa. Oaidnit beassat go mii gosage. Gos mun lean? Duvlen go diekre gain. Ii lean buorre báiki. Mun in dieđe, ii sáhte vázzit, de mun in vuolgán dan maŋŋái. Mun báhčilis olmmoš. Ja báhčilis olmmoš. Dáfus mun gurvá, olgos beare olmmoš. Duvlen. Somá oaidnit galle heakka mun válden sus. Ja go sáhttit buorre guldaleames olmmái váinnet. Okei. Okei. Dieđe go, de mii vuos vuolgit. Na geahčastit mii mus lea. Makkár hommegat mus leat. De mii váldit albma diŋggaid. De mii sáhttit váldit albma diŋggaid. De mii gal sáhttit váldit han albma diŋggaid, mii geahčastit, mis lea go dál oalle buorre suotti. De mii sáhttit váldit. Ja, mii váldit dan stuorra lávkka mielde. Duo mii bidjat dohko vuos nie. Makkár bissu mii galgat váldit, dat lea jearramuš. Stuorimus jearramuš. Sáhttit gal dán geahččalit, jus mat dihtet. Ii mii de dárbbašit. In viečča seammaláganiid. Nie. Duot lea divrras, hä? Oastá. Nie. Nie. Maid ná dahká áltá mus beal. Ja. Áibbas ordnegis. Duo mun báhčán iskan ge. Mun in goassege geavat dan bissu. Nie. Ja gosa mihkkege bidjan, nie. Manná go mihkkege bidjat? Ja. Mii geahčastit mii manná bidjat. Mii oastit dien. Vai mii dasa sáhttit bidjat, vai geahččat dál ge. Just. Na de gal, de mii álggiimet. Dál. Nie, lea buorre. Áibbas ortnegis. Nie. In mun gille, mus leat dál. Bidjat dieid, nie. Gullet hirdit, dál lea hui divrras luođat mus. Nie de. Dieđusge mun sáhtán báhčit hirdit. Ii hiilt, mun sáhka buorre. Vihtta guhtta. Duokkár mus unna, suddu. Oastit han. Mii gal oastit dál dákkár, nie. Nie. Guhtta, čieža, čieža, nie. Ja de vel visor bidjat, dien mii divustit. Ja de bidjat visor. Hirbmat makkár mii galgat. Bidjat duon. De duon mii bidjat. Ja bealjái, ii. Ja duokkár. Nie. Ja váldit dan čuovgga mielde. Gávdnat go mii čuovgga dáppe? Okei. Gosa manná čuovgga bidjat? Čuovga lea han buorre go galgá dáppe. Galgá sisa, siste suhttat. Dieđusge čuovga buorre. Ii mana, manná go diesa bidjat, hui nu dakkár. Mii geahčastit makkár šaddá. Ii, diesa ii mana čuovga. Gal mii birget čuovgga haga, dat lea ortnegis. Yes, yes, yes. Mii dat oaidnit. Joo, ja čoavdagiid muitit váldit mielde. Gosa mun čoavdagiid dahken? Die lea. Joo, lea buorre. Ja. Áibbas ortnegis, na de mii vuolgit. Ii mana dáppe. Na. Ja mii buorre, mun in báhán dárbbahan dieid bissuid ieš ge oastit, mun in dárbbahan suoji oastit ieš ge. In ge áiggo suoji. Vajálduhtten bissu váldit mielde. Vajálduhtten bissu váldit mielde. Dovlen. Joo. Nu dat geavvá muhtimin. Gosa mun dahken iežan bissu? Duolle, nie. Ja, mu bissu. Ii vuos vuolgit. Nie. Ai gal, ja, mus doaibmá kámera. Na, ai gal. Ja mii bidjat lei fas nusko. Geahččalit. Dán bissu mun in leat goassege guoddán, ođđa bissu. Na oaidnit go dat doaibmá. Dat gávdno gal johtilit, de mii oaidnit, lihkango maŋŋit vai árrat vai áigá vai lihkango maŋŋit. Dá lea stuorámus eret. Ja, buorre áigi maid. Na buorre. Ruohttat dieko guvlui. Ja mun rekten dego dat doaibmá diet. Diet optihkka. Dáppe leat gal nallemus áhte. Joo. Ja nu manne dieđusge huhtamat gáivu. Ii, ii sa bua goassege. Dovle dá lea lossa spealla muhtimin. Uf. Mis lea de mehku, in vahkkuide speallan, dat šaddá de mehku. Go olmmoš ii leat vahkkuide speallan, de ii láve birget. Ferte speallat juohke beaivvi, aga na goit. Elgeri. Dovlen. Dakkár bissu sus. Ai, mun gal heis bissu. Muhto oaidnit mii mus vel báhcán deike. Mii sáhttit vel golhit. Dá lea gal bissu masa mun in liiko. Mii váldit dan. Mun in liiko dán bissui. Ja mii váldit eret. Nie. Ja duon. Nie. Baŋkkolit duo. Ii mannan baŋkkolit. Ja. Ii, oaidnit go manná go dat baŋkkolit diesa. Na dien gal manai, nie, ega. Nie dasa, gal dat dohkke. De mii sáhttit dien váldit, de mun in gille vel meikal. Dat dohkke, de dohkke. Vel dat lei. Dat optihkka masa mun in liiko, dat ormehka dihte dás, diesa mun in liiko. Dan mii váldit eret. Oaidnit diesa manná bidjat mihkkege dakkár. Nie. Ja mii geahčastit. Ekka just. Nie. Oastit dakkára. Nie, dan mii sáhttit bidjat, gos dat lei duon maid galgat váldit. Na. Ja de okkarit. 20 luođa ahte dii vuos manai. Ja, na osten. Njeallje, ortnegis. Ja mus lei dieđus 80 luođa válmmas vuordimin. Muhto nohke. Dovlen. 40, mii oastit 40. Mus álget eurot nohkat. Ii, muhto dollárat nohkat. Nie, nie váisui. De gal mun in gille nu divrras diŋggaid váldit. Ja dan. Ja vel dálkasa váldit. Nie. Illinois, na. Vihtta guhtta. Ja duokkár. De. Nie, de mii vuolgit vuos. Oaidnit man guhkás mii ollet. Dat mun in gille bahan lávkka gal váldit. Jáhkán mus ii mihkkege báhcán. Ii, nie dohkke. De dohkke. Makkár lei mu heagga, diet vissa buorre, áibbas ortnegis. Dan mii geahččalit. Oaidnit got dat manná. Manná gal seamma bures. Diibmá mun easkka ahte got dat lei, dat šuonjá dat dan alimus hoavdda bosse. Bosse viertet. Ahte gal got dat video goit. Mun sii bahan čalbmá, dakkár suohti ámo jouddoŋge mihkkege. Dan mii geahččat interneahtas got dat manná bámriikkan. Maid dat min triumfolmmái lohká. Ja dat triumfálbmá nu muitalit. Ja goit gullon guhkes áigái. Nie. De. Ii min juohke. Ja alde oaidnit guhkás mollen. Ja diekmarigain. Bidjat lei veahá vaseliinna bahtii. Viegan duohko, uksaráigge manan sisa. Gullo go mihkkege? Duole. Geahččá mii go lea. Geahččá vaseliinna. De ledjen dárbbašit. Ii ma go gullo mihkkege. Ná. Gullui go oidno mihkkege, gullui dakkár, muhto ii oidno goit. Dieppe soahti, vulge dohko. Dieppe lea soahti, viehkat soađi guvlui. Duo akta bávkkanas. Ja sáhttit ollet dan ja vel guhkás, mii oaidnit. Beassat dál die vábadsin. Válddii go olbmos oaidnán? Eai. Dovlen. Mun dušše jámán. Ja dušše jámán. Go mannen ges die meaddel. Dán ferten ieš deavdit mu heakka. Otná Tarkovis gal ii boahtán ii mihkkege. Ii leat mihkkege buorre. Ii veaháge. Ii veaháge buorre, huf. Heleset. Huf. In vuolgge dainna, in vuolgge dainna. Gosa mii mannat? Mannan dáppe, miskan. Soaitá mannan, muhto ii dieđe. Mus lea dego juoga dan sáhpána, mun in dieđe mii lea. Juo, mun in siva sáhpána. Muhto dat lea hui unohas. Hui unohas dat sáhpán. Soaitá dat leahkit vaikko mus juoga sivva dan systemas, mainna mun streamen. Ja dat mii lea dan systemas, dat mu gaming-PC. Das vai manná dat govva, dat manná mu Mac čađa ja mu Mac fas dása dan šerbmii. Ja dat lei juste dien systemas, mii dat systema muitalii mu dihtorii ahte dat mii mus lea 4K-šearbma, vaikko dat lea dábálaš HD-šearbma. Ja dat lea nu ahte dat lei stuorát, dat lei en oppløsning, dus dat lei, dat han rievdá, sáhpán rievdá dainna. Ja measta vigun dat lea dat mii dahká. Dan go dat váttisvuohta, dat easka ilbmán guokte vahku áigi. Ja maimis go spealan dá, mus dat lei juoga. Die lea njuolga goit. Muhto lei juo geahččat, mii go veahá go ráfuhttá mu miela goit. Mun in dieđe. Duostta dadjat mii lea. Die mii gal leat cahkkit. 3,5 minuvtta vel báhcán. Juogo viehkat njuolga sisa? Sávan dáppe leat olbmot. Šaddá somá. Ii gullo ge soahti. Dá lea olmmoš. Maŋŋil lean báhčán, jurddašan, leago dat mu verte vuiŋŋa. Álggos jurddašan, leago AI, muhto dat lei spealli. Uf. Uf. Dat lea dat spel. Muhto dat ii leat somá ollenge. Muhto dat lea, ii leat go sávvat, dat heda boahtá juoga buorre. Dat lea. Ja dat lea ain nu, jus manná hejot. Ii leat go lonuhit báikki. Dáppe lonuhit báikki, guhte mus on alde dál, das válmmas optihkka. Nie. Áibbas ordnegis. Mus suodji, mus unna. Go válddán dá. Dat lea buorre. Ii mannan divvut. Maŋŋá lea. Ja mun ásan dakkár unna dakkár. Ii dárbbaš dat nu stuorra diŋga leahkit. Ii dien, muhto mii lea veahá stuorát. Duo. Nie. Na mus go jobben seahkas akta dakkár. Ja nie. Mun dáppe jur njuolga. Geas leago mus eal báhkán, juo, dál leat. Uf, mun jáhkán mus eai bissoluođat dies. Ja áibbas ordnegis. Ja doivvat sirdit duohko. Oažžu sirdit duohko, nie. Bealjus jus mus báhcán. Lehti. Vai son ja maŋŋil válde, inge dieđe. Duo maŋŋil válde mielde. Ii leat dál nu. Dál nu annalas. No ja. Makkár hápmi mus, buorre hápmi. Dás duokkár, dan mun sáhtán váldit eret. In. Dat maid dárbbaš. In. De. Makkár dat lei, mus lei olmmái veahá heajos heakkan. Diet lea murven buorre. Ja nie. De. Nie. De mun lean gohčodanbáikái, váinnit go dat manná. Dál in maid, jus dás in vuoitte, beasa heakkas dan vuolggán. Dat mun eai dan otná. Jelgoja Triumf meidá erenoamážit dál dahkan go eai čále. Váinnit dál go mus manná. Dolena. Hä? Juo, riegáje maŋŋá. 3 sekundda maŋŋá. Gos mun lean? Dáppe ja. Mun sa livsa bávkkanas mielde. Helset. Dieđát spelet muhtimin. Doppe riegáje ja dakkaviđe bohtet olbmot. Helset, dat lea váivi. Dolen, dat lea váivi. Ja sa dieđát mihkke daga bohkostit. Mun jápmán nu johtilit, muinna geahččá vel laktit. Gallii mun lean jápmán, na vihtta guhtta geardde jápmán. Lege. Deive mun go dakko olbmot máddi. Muhto se ii álgge bávkit, in sáhte maidege dahkat. Uf, dat lea váivi. Uf. Dat lea nugo mun láven lohkat, dat die divrras mun diŋgga dat váldá, dat die heajubun dat manná. Ja mii mus guhtta čuohti duhát báhcán. Na, man gollan dihte maid mus ruđa oasttán ge. Oasttán dakkár váliheaddji suoji. Ja mun oasttán dás dakkár ruoššabissu. Mas lea vállá. Geahččat leagas vállá, in dieđe, máksá 4000. 4000. Just, mávssán dán. Dego de mun sáhtán oastit dasa dáppe dien. 3000 máksá diet. Oi fágorra. Ájá, mun ferten oastit. Mun sáhtán mihkke báhčit. Ja dien. Ja dat lea vel váilu. Mii lei mii váilu. Duot. Nie. Nie. Gosa mun dahken bisluoraid? Bidjen go mun, bálkestin vasta diehke, ja válden nu. Nie. Ja mun in gille mii váldit, ii miige čága dá mii mus dál lea dál. Váinnit man guhká go mun birgen. Ja mun manan vasta diehke seamma báikái. Uf, man váivi vel. Nu váivi stovdda, ii leaš. Jääkal miksa maid. Hä? Ja dál váinnit. Dieđán go maŋŋit. Ja dolen. Ii, lihkus bessen riegá rievtti sadjái. De bessen riegá rievtti sadjái, de mii váinnit go dat manná homma. Na. Nie. Lei FPS. Dolen. Ega olmmoš. Diet lea gullo juoga báhčimin. Gos? Duol. Duol ge. Jáhkán mu duohken olmmoš. Helset. Nie viehkalit. Mus oaidná beljos, mun in gula nu buorit. Mun in dieđe juste goigat lea. Dat lea doppe mu duohken gullo, áigge beastá gal lihkka. Gosa gottii han olbmá? Dál. Helga, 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 helga. Na, nie. Nie, nie. Mun in dagat nu, válddán su bissuid. Mun suoládan su diŋggaid. Nie. Eai lean mii dál galggamin, go ii viehka olggos dakko diŋgga, go mii galggamin joatkit. Dieđusge dien. Muhto dat lei mas gean son bážii, dat bážii son mas, mu gean. Uf, uf, uf. Ja dás ja sii vel lávka, ja ega. Ja mii dál. Na, vai. Duomaga váldet, geain makkár dása. Na dahkat. Nie. Juo, gosa mii dieid bidjat. Gosa šaddá jus nie dahká. Ovdal. Upsi, upsi. Mun meinen nie gal dahkat. Miga de olmmoš? Ei. Ei. Áibbas orreks. Epla leamaš ávdda, nuppe bealde. Duolan. Mii gal de olmmoš, hä? Ii. De bani gullet siena heaska. Gos die gulli? Ii leat gal leamaš ovtta olbmot. Dat lei erojamas. Saist lehk. Ii oro leat gal rohkká. Smudan rohkká mu. Левый коронный, правый похоронный. Давай, мочи их! Na, pegáplen olbmot. Okei, sijohka, stohku. Сдохни, тварь! Сдохни, тварь! Daibba go mu giitti. Ii. Давай, мочи их! Veaháš náđe. Eanen go dávás rossalat. Gos dat lea? Batsi. Да вот он! Мать его! Sohta dakkár vuostti. Na jo, jo, seamma buorre, in mo gal birge miehtá. Iežas vuostti. Ii vel measta goddá mu dekkár hipel. Dál dain dihte vuolgit. Dá maid gille dáppe čohkkát. Ge din sáhttit galgá nára vuolgit. Diekkár bereja ja mus dása, mun in váldde. Nieiddas dás mii dás manná. Dá mun lean goddal. Dulen ja. Ruge juoga gulluma bohten. Jes, mihkkege, de mii gal vuolgit. Hei, hei. Eahte gos mii nu beassat? Mii sáhttit olggos eatnama vuolde. Mii sáhttit mannat. Ja gos lea gret diet bođii? Okei. De mii gal váldit. Ja mii dat huoredit. Dullen diŋgga dál. Hä? Láhtti hibmaistalat. Rassalatset. Dullen. Mii áhkku dává spealli. Láhtti nu helgaraid mas. Ja vuordit. Ja, mun gillen gal dakkár birge. Ja, ja. Mii gal váldit mielde. Mas lea dieđe vel buorre. Vodka. Dat mis gal lea bággu váldit mielde. Nie. Ii leat opnadit. Olu giitu. Dál lea fas láhtti. Dovlen. Ja, ja. Dás lea nu go dat homma, go mii gullat. Dárbbaš geahččat. Ja nyt kaikki tanssimaan meidän omaan diskoon.